Бедия, халачийин заказар а пара. Жюрбежюр халачйир, суратар кайи халачйир. Жан кайи мадар окура, жан чи. Я шуш, на, сар изурси, сар жигьил а, хапхи бизгини гури бе мадар, а? Гъайи шушаз. Думу кайгъати гандо кана фараху. Отсталая от жизни женщина. Гьич фикир пешта дар исам. Учву мебурам ра, учву бабар кӀура. Ой, гукта. Ай, жан Кевсер. Дурарин саци ара башуй ки. Бинек чан учву, учву жине. Амма избай. Бири фукӀа пиш. Хадис альгьамдулиллагь кӀурайи. Хадис кини шури. Сабра ракай. Ибиро кӀури тена шад ва хафуш а, жан Кевсер. Узу ис. Бири китаура иши. Ай, я Аллагь, худ шилари зигри. Ай, хуйкан, ай, хуйкан, узу абу бай муку. Ич вахтна, ич вахтна. Ай, жан Кевсер, саб дуду вахт кала кюрза, я жан чи. Ич вахтари бу ишра чити. Ай, уьмуьри берекет ба, ҳамиша ва алша алиши, иб куй чанани изба, ҳамиша ва алша алиши, иб куй чанани изба, ҳамиша ва алша алиши. Ай, жан Кевсер, халкь йитимки, сатти му вахтар. Агь, узу. Амма узу купец тут у нас пошли! Узу ихь хуландан, узу балан баштан. Валлагь, шюкюр. Духтрихьна, инсаф. Вари вужуд узу. Духтрар, шушар. Гьа, ув фици вува ки? Фу хабрар а гъулаъ? Учву узухьна. Хайир. Хайир. Саб хабарра адар. Вари сагъ-саламат ву. Саб Аллагь сани хатуя, ицца машин гьаци сабици, гатуси кара абу. Я Аллагь. Гьа, яваш-яваш. Агь, я Аллагь, шу. Гьич чан баб. Гьич чан гӀурф аб йир бабари.